Lebbuh mi kembali kepada semangat, niat kami tulus ikhlas, niat kami membangun, peliasken lebbuh ini supaya ulang bene sukuten si kedek en. Mari kita tingkatkan rasa persatuan dan kesatuan, lako peliasken lebbuh en, kita semua masyarakat Pakpak. Itu di atas segalanya. Kalau pilkada ini periodisasi, ya, kita tetap kedepankan rasa kekeluargaan, karena kita diikat oleh rasa kekeluargaan. Harus kita utamakan persatuan dan kesatuan di seluruh masyarakat. Saling mengasihi, saling mengisi untuk membangun lebbuh ini demi generasi kita yang ke depan. Baik. Udah makin nggak sabar menunggu bukunya diluncurkan. Tapi jangan lupa, Pak, ya, nanti saya dikasih satu bukunya. Terima kasih. Baik, untuk ending kita, closing kita, saya akan memberikan kesempatan kepada Bapak Sonni Berutu untuk mengajak Kabupaten Pakpak Bharat di pesta perhelatan akbar nanti di tanggal 9 Desember 2020. Silakan, Pak. Terima kasih. Njuah-njuah, njuah-njuah karina pertua nami, bapa inang nami, kaka anggi, tutur nami karinana i dike pe merbekkas si lot i Pakpak Bharat. Kami Sonni Berutu dekket Ramlan Boangmanalu, pasangan Sora Lebbuh nomor 2. Merkite kesempaten en, mohon doa, dukungen, dekket pilihen ndene karina pertua-pertua nami pada pemilu 9 Desember 2020. Janah mari kita saling mendoakan asa sehat-sehat karinana kita, karinana merbekkas. I mo na boi kusampaiken kami. Sekali nai, kami mohon doa, dukungen dekket pilihen ndene karinana tutur nami si lot i Pakpak Bharat. I mo na boi kusampaiken kami. Dengan segala kekurangan, dengan segala keterbatasan, kami ingin peliasken lebbuh Suak Simsim en demi generasinta si lako roh. Lias ate, njuah-njuah, njuah-njuah, salam Sora Lebbuh, njuah-njuah banta karina. Baik, demikian. Terima kasih, Pak. Semoga doanya didengarkan dan semoga nanti di 9 Desember 2020 nanti apa yang menjadi harapan dan keinginan bisa tercapai. Amin, amin. Lias ate. Njuah-njuah pertua nami karinana i dike pe merbekkas, masyarakat Pakpak Bharat. Merkite kesempaten en, asa mohon kami doa, dukungen, dekket pilihen ndene, asa ulang lupa kene tanggal 9 bulan 12 tahun 2020 memilih Sonni-Ramlan nomor urut 2. Lias ate, salam Sora Lebbuh, njuah-njuah banta karina, njuah-njuah banta karina. Baik, demikian talkshow kita mengenal lebih dekat Sonni Berutu-Ramlan Boangmanalu, calon Bupati Pakpak Bharat periode 2020-2025. Dari studio Sora Lebbuh kami mengucapkan lias ate, njuah-njuah, njuah-njuah.